Muryango wa 11, Mulungu anatsamula at'u ko Babeli. Mstari wa kwanza. Vikara at'u osi duniani were mana luga mwenga na mananena vimwenga. At'u mariokala manenda upande wa ng'ombolero wa dzuwa, makiona ts'i tsambarare ko Shinari, na makiishi kuko. Makiambirana, "H'aya, nafutengeze matofali na fugaoche t'ot'ot'o." Makitengeza matofali hat'u ha mawe, na lami hat'u ha simiti. Makiamba, "H'aya, nafudzijengere mudzi na munara, nacho kirereche kifike mulunguni, ili fumanyikane na fusitsamuke kila hat'u duniani." Bai Bwana akitharamuka kudza lola wo mudzi na wo munara uriwokala unajengwa ni o anadamu. Bwana akiamba, "Lola at'u aa ni amwenga na mana luga mwenga, na kiki ni chaho thu cha zho mandizhovihenda. Vikara k'akuna ut'u mandioupanga urio k'aundakala. Nafutharamuke fukaluwanye luga ili makinena masisikizane." Bai Bwana akiatsamula dunia ndzima kula haho, na makiricha kujenga wo mudzi. Kwa vizho mudzi uwo ukiifwa Babeli, kwa kukala haho ndo Mulungu ariholuwanya luga za at'u duniani. Bwana akiatsamusa o at'u dunia ndzima kula haho. Mstari wa 10, vizazi zha Shemu. Aa ndo at'u a kizhazi cha Shemu. Shemu arihofisha miaka 100 wamuzhala Arifakisadi. Vivi zhakala miaka miri bada ya muretho. Bada ya kumuzhala Arifakisadi, Shemu waishi miaka 500, na akizhala ana angine, a kiche na a kilume. Arifakisadi arihofisha miaka 35, wamuzhala Shela. Bada ya kumuzhala Shela, Arifakisadi waishi miaka 403, na akizhala ana angine, a kiche na a kilume. Shela arihofisha miaka 30, wamuzhala Eberi. Bada ya kumuzhala Eberi, Shela waishi miaka 403, na akizhala ana angine, a kiche na a kilume. Eberi arihofisha miaka 34, wamuzhala Pelegi. Bada ya kumuzhala Pelegi, Eberi waishi miaka 430, na akizhala ana angine, a kiche na a kilume. Pelegi arihofisha miaka 30, wamuzhala Reu. Bada ya kumuzhala Reu, Pelegi waishi miaka 209, na akizhala ana angine, a kiche na a kilume. Reu arihofisha miaka 32, wamuzhala Serugi. Bada ya kumuzhala Serugi, Reu waishi miaka 207, na akizhala ana angine, a kiche na a kilume. Serugi arihokala na miaka 30, wamuzhala Nahori. Bada ya kumuzhala Nahori, Serugi waishi miaka 200, na akizhala ana angine, a kiche na a kilume. Nahori arihokala na miaka 29, wamuzhala Tera. Bada ya kumuzhala Tera, Nahori waishi miaka 119, na akizhala ana angine, a kiche na a kilume. Mstari wa 26, kizazi cha Tera. Tera arihokala adzafisha miaka 70, wamuzhala Aburamu, Nahori na Harani. Ao ndo at'u a kizhazi cha Tera. Tera wamuzhala Aburamu, Nahori na Harani. Harani wamuzhala Lutu. Harani wafa kabila ya Tera babaye kufa. Harani wafa Uri ya Akalidayo, kahi za ts'i ariyozhalwa. Aburamu na Nahori mahala ache. Mukaza Aburamu were anaifwa Sarai, na wa Nahori ye were anaifwa Milika. Milika were ni mwana wa Harani. Harani were ni babaye Milika na Isika. Vikara, Sarai were ni t'asa, were k'ana mwana bule. Mstari wa 31. Tera wamuhala mwanaye Aburamu, mudzukuluwe Lutu, mwana wa Harani, na mukaza mwanaye Sarai, mukaza Aburamu. Machombola osi, kula Uri ya Akalidayo kwenda Kanani. Ela marihofika Harani, makiishi kuko. Tera akifa kuko Harani. Wakathi anafa were ana miaka 205. Ni hayo tu.